Мышқәак роуп иаанхаз Аҿартә театр актиорцәа уажәтәи рықәгылараҿынӡа. Ааԥсарак ҟамҵакәа, есыҽны, хымз рыҩныҵҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Абар, аҽазнык аспектакль ахы инаркны аҵыхәанӡа иахысуеит. Уи иазааԥсоу атехникатә усзуҩцәа алашареи иҭаҩны иҟоу абыжьқәеи рыцклаԥшуеит, еиԥҟьарада ақәыргыламҭа асценахь ицәырыргарц азы. Ари ахлымӡаах иалагылаз, изхызгаз, изаахаз, урҭ даҽакала ирыдыркылоит, иахьатәи аҿар даҽакала ирыдыркылоит. Аха имырхәыцыр ҟалаӡом, уара абри абасҵәҟьа ҟалама ҳәа. Уҵәуаргьы, уччаргьы, ақәҿиароуп аус злоу, ақәҿиара аиуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳазԥшуп мышьҭабзиала. «Аибашьра ахԥатәи амш» ақәыргыламҭа ахьӡ ахаҭа ишаҳәо еиԥш ахьааи алаӷырӡи агәкаҳара изцу жәабжьуп. Араҟа иаарԥшуп атрагедиа ӷәӷәа аҭаацәара рацәаҿы. Уцәа уҭазырӡыӡо ажәа, аибашьра, иаанагаз арыцҳара иамҽханакуеит асценатә ҭаацәара. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолете с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. Ари иаанагои? Аҿар ртеатр анапхгаҩцәа рықәыргыламҭа Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркит. Аибашьра алакҭа иҭамԥшыц аҿар изларҳәо ала, ари ақәыргыламҭа ирнаҭо рацәоуп. Иҳәатәуп, хымԥада, «Аибашьра ахԥатәи амш» захьӡу ҩымҭа ҳәа Шьалодиа Аџьынџьал акгьы ишимам. Уи ус ахьӡ зтәыз арежиссиор-ақәыргылаҩ Софа Гәмаа-ԥҳа лоуп ҳәа иҳәоит Аҿартә театр аиҳабы Аслан Еныкь. Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа ҩба еидҵаны аинсценировка алхны иҟалҵеит. Иара ажәабжь ахьӡқәа акы «Асаби лкьаасбжьы» ахьӡуп, аҩбатәи «Аԥсыӡ хәыҷы алахьынҵа». Абарҭ иааидылҳәалан, аинсценировка алхны «Аибашьра ахԥатәи амш» ахьӡ аҵаны иҟалҵеит. Ахԥатәи амш азоуп актиорцәа зхаҿсахьа аадырԥшуа афырхацәа рыцҳарагьы ианақәшәо. Бзиа иеибабоз ауаа, пату еиқәызҵоз аигәылацәа, аԥсуааи ақырҭцәеи ҭынч еицынхон. Ус аибашьра ианалага нахыс иаӷацәахеит. Аԥсуа игәыла ихҟьаны иҭаацәара арыцҳара иақәшәоит. Дара актиорцәа рхаҭа ражәақәа рыла ицәгьоуп аӷа ироль ахәмарра. Аха зегь акоуп иҵаулоу, узырхәыцша аҩымҭа, ахәаԥшцәа еснагь еиԥш, хымԥада, иара уажәгьы иргәаҵанӡа инеип ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.